पटिसम्भिदा मग्ग धइगुली पटि धइगु शब्द छगू, सं धइगु शब्द छगू, भिद धइगु धातु, अनं लिपा अ प्रत्यय, आ प्रत्यय जुरे जुयाः पटिसम्भिदा धइगु शब्द बने जुयाच्वंच्वंगु खः। उके मग्ग शब्द ल्वाकछ्यायेगु अवस्थाय् पटिसम्भिदा मग्ग धकाः जू वनाच्वंच्वंगु खः। भिद धातु भेद याना कायेगु धइगु अर्थ बियाच्वंच्वंगु अथवा छुटे छुटे याना कायेमाः धइगु अर्थ बिया तइतःगु धातु खः। व हे धातु अनुसारं गुलिनं उपदिष्ट पटिसम्भिदा मग्गलय् दुथ्यानाच्वंच्वंगु दु। धायेनु ञाण धइगु छगू शब्दयात हे पटिसम्भिदा मार्गय् झी सिनोनिमस कथं बिचाः याना यंकल धाःसा न्हयेगुलिं मयाक ञाण शब्दया अर्थ व्याख्या याना तया तइतःगु झीसं खनी। ञाण धइगु छु लय् सा? साधारण कथं झीसं ञाण पालि शब्दयात संस्कृतिकरण यंकेगु अवस्थाय् ज्ञान धकाः धाइ। अले ज्ञान धइगु छु लय् सा? उकियात चिरफार याना क्यना तइतःगु झीसं बांलाक ब्वन धाःसा, अहो, थ्व ञाण धइगु शब्द छगूयात हे उलि तक्क चिरफार याना, उलि तक्क छुटे छुटे याना, उलि तक्क भेद याना, उलि तक्क टुक्रा टुक्रा याना अर्थ छ्याये ज्यू खनी सा धकाः झीसं स्वया यंकेगु अवस्थाय् नांयात ल्वःगु ज्या अन जुयाच्वंच्वंगु खनी। थ्व छगू सामान्य कथंयागु नमूना जक जिं बियाच्वनाच्वनागु खः। वास्तवय् थ्व ग्रन्थ छलपोलपिन्सं थःम्हं हे अध्ययन यानाः स्वया बिज्यात, स्वयादिल धाःसा थ्व छु खः धइगु खँ झीसं बांलाक सीका काये फइ। प्यंगू प्रतिसंविधा विभाजन याना तइतःगु दु। अर्थ, धर्म, निरुक्ति, प्रतिभान प्रतिसंविधा धकाः। ल छगू छगूयात नं हानं वर्ग स्वंगुलिं विभाजित जुयाच्वंच्वंगु दु। थुकथं प्रतिसंविधा मग्गयात विभाजन याना हे क्यना तइतःगु दु। उकिं जिं ताःहाकय्क धयाच्वने मास्ति मवः। खँ धइगु न्ह्याक्व ल्हाःसां गाइ मखुगु खः, तर खँ ज्या बने जुइ मखु, ज्यां तिनि ज्या बने जुइगु खः। उकिं ज्यां ज्या बने यायेत छलपोलपिनिगु ल्हातय् हे थ्व पटिसम्भिदा मार्ग धइगु छु धकाः सीकेगु, खंकेगु व लुइकेया लागि अभिभार त्वःता बियाच्वनाच्वना। छलपोलपिन्सं व प्रतिसंविधा मार्गयात खंका काये फुपिं जुइ फयेमा धकाः शुभाशिष न्ह्यःने तयाः जिं थ्व छत्वाःचा खँ जक नवाना थःगु छुं खँ थनं तुं क्वचाय्के त्यना। ध्यान बियाः न्यना बिज्याःगुलिं सकसितं यक्व यक्व साधुवाद दु।